باهية، ماتا هبيذ؟ هبيذ طول ا باهية. غنى الشهر ثاني يقاراس ربي غاس القهوة يكري بعداس. غنى الشهر ثاني يقاراس ربي غاس القهوة يكري بعداس. لا والله، القايم من غاسل. إيه، مالا غنينت ميه يمنا. والله لا من غاسل. هاك تشت، هاك تشت لاش، غنينت لاش. لاش؟ يا ساتر، يا سوش النام. إيه. أنا لا قلت فلا. إيه. ما موثغ ماتا فلا. ما موثغ ماتا فلا. الجهاد يكتب فلا. ربي يرحم باباك، ما كاش كيما تتعير. نيغام ماني غا راحغ، نيغام نش غير مي ريحغ لا داك لا غابت نكع ما. زهرة غير فلا ما قلا، نشور الجيش مولا ودروعات البينة. يمنا ن الزهرة وتغنى فلاس. إيه، في الناس. وكيف صورت؟ إيه. يموث. الله يرحمه ويرحم الشهداء. وقارن تغنى فلا، تا يمنا زهرة تقرا فلا ما قلا، نشور الجيش مولا ودروعات البينة. الله. يهمك. بحر من التوسع، يقربوش انت مغار. عجبي ذا، عجبي ذا يا باهية. عجبي لي، صح. وعجبي ذا، طول هبيذ، وش ماتا تزينا يا قلق قلق. بابا، بابا، بابا. تزينا يا. بخير نم. إيه، مالا، بوم بوم بوم. بصح ما قيم ذا إمي. راهي طويل فرغنت. الله يبارك، الله يبارك، إمي فوغشت. وغشت الطول إمي.